Ñukanchi, ñukanchi platota hasta hawa llaktakunaman chasna ñukanchi randichimunchi ña, yanga randichimunchi. Ari, chasna ñukanchi kay mashti wasipi chuninmi Joana manchari karani, cucharapas kasnallata suni ñawayashkallata pilchimanta, platopas kasna purun, y chaymanta shuktaka kasna arrozami imata karanga chaypas. Tukuy mara puro ecológico, mana kasna cuchara. Chayma mana, chay mana mashti canoamanta como 2 hora chara machari chaypi. Sector mashti mara turístico, mashti ecológico mara, ecológico. Cuidando medio ambiente. Los que podemos, maykan ushaka kasnami kawsananchi, kankuna kayta rikusha, chasnallata kankuna wasipi, kankuna maypi kawsakushkanchita yuyaringichi, chaymanta. Mana kayna. Ñukanchi mashti platota randishaka alli rurachi. Chasna kamun, chay chawpi pakisha kutillata randinchi. Runa kutilla. Ñukaka imashti kallanatashka charini. Ñuka. Ñuka mana awanatas kunan unayta sakisha illa, illa, kunan muni kay mukajata chay awani. Chaymi señor ñuka kunan kallanata awani nikuni. Ñuka ña kallana muyllata. Alli mami kallana, cierto alli. Kallanata mas charini. Platota mana charinichu. Shuwashkakunalla illa tukurani, kunanka runa mangakunata awashkamuni. Arrozrayku. Muna chilayta asun mangaypi, chay runa manga kunanka chilayta yanupi, munay ninaypi yanupi arrozta muna shuk sabormi charikun. Ñuka runa mangay yanuman nini kay, runa mangay arrozta. Ishkayta awashkamuni. Ishkayta awashkamuni shukmanta, shukmanta apinay. Apinay. Tapayuk, no. Tapayuk. Tapayuk rashkamuni. Mangallpamantallata tapayuk, pay tapa. Kuti chay ñukanchi mashtita randipi rikushkangichi, mayllapi kasna kan, mashti ushpa shina llukshimun. Chayllaña. Mana, kay imashti, kushnichishka, kushnichishka. Mana llukshikchu. Chaymi chasna nin. Allita kasnapi ñukaka runa warmita pishani kak karani. Kunanka ima ñuka pobre warmi ashaka platomantachu randiringi nisha cha niwanmi. Imay tarata randisha nin. Rimari. Alli balsa rimarikun. Kari chari. Chay kallanay mikurka. Mana, mana mashti, chaymi. Cierto, no, ñuka churi nishka yanga randi plato gastanchu yari. Ñuka randi imashti cha nini, chayta kallanatas chasnallata aparkan, chaymanta kallanatas bien apapashkanura ñukata. Alli ismu kallana, yapashkata cuentawan. Maypi, chibi. Chaymanta ñuka ñawpa tiyashkamanta. Chibi ñuka mukajata chintiru kusashkata bien apawanawra ñuka. Chibika ashkata mukajata charirani. Ña chita ña churanani, illa, illa, illa apashka manawara, ya. Ashka mara, Joana, servishkata cuenta. Ashka mara, justo cuenta. Maypi llakta. Shina, ya, shina. Ah, chayma. Porque chasna nikurani, chay paykuna mashtishkaypi mana shinata sakipak, chayma sharikupi. Kunan, pero kay ñuka wasi tiyashkaypi, kay tiyuta, kayma tiyaw. No, ningas chingarishka. Chingarishka. Ñuka watas. Kunan shuk parte ima charirangi? Kunan shuk parte. Ima mashti kan sector. Tsantsa. Tsantsata raytukuna, umata apaytukuna. Tsantsata raytukuna. Ari, achayta, tsantsata. Pobre, imashti allpakuru, malta tsantsa. Allpakuru. Chiwin apashkamanta mangallpas kuti chi paykuna nitikpi, ukuypi, maypan paypas. Chaymanta kunan, kunanña kullata awan. Chi maymanta tapangi? Maymanta apanki? Rantiranimi. Pita rantiranki? Shuk warmi chay, ñuqa riqsishka warmi, chasnata awan, ashkata awan. Chaymi pay rantikani nira chay. 30 dólar rantin. Chaymi ña munay chayaqa. Munayta chayanqa, chawatas ña churasha, lliw, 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 chakichisha ña. Kushnin, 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 chakirin. Chasha amulanki, chasha pintanki, chasha kushnin, tuchi. Ña, mundalita ña, shin, shin, raspa, directa. Ñuqanchik chasnata, ñuqanchik mashka, mupa, mashti, ña chakichisha, kushnin, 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 chakisha ña, amulanchik. Chasna, ña, mana, mashti, tuyan. Mana, mana, mashti, tuyan. Maypi? Vale, vale, chay ñuqanchik. Chaymanta chay payna tuyan, tuyan nispa, pero alli nira ñuqanchik chay. Ima, kusarira. Paychari imasnata apanawra payna, yanqa, yanqa. Pero awakunanchik. Pay imallata awanama nipi, munchi, maruya bolsaychaw. Aw. Ña, munay, imasnatara, ña, virti mara. Chi. Virti ña. Munay, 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 mangallpa mara ña, plastilina samishina ña. Mashti, awarinama. Chichu chasna tukuyara. Tukuyanata chas tukuyara. Imashara. Mukawata shukkunas barbinas nira, allita kusarani nira. Kulluna nira, chuyas kusarira nira. Ñuqanchik ashkata chita chasna awanchik. Chiqa ñuqanchik kamanqa kusaranchik, shukllata mashtisha, ansawalla. Ichillataras chiqa, kuti tumi chayra, chasnami chiqa. Chiqa, aw, chita ñanqachu kuchukuna mana chayllata. Ñuqa mukawata kusaranimi, chasnallata allita chayara nirami. Shukkunas tukuyashkuna. Aw, shukkunas tukuchkuna. Chasnami nira. Mayqan partitachu tukuyara? Chitata nini, shuk partiman, chi tularishkata ñuqa mama wayku partimantami apara ñuqanchik kay. Mas anani partimanta, uktumantami surquranchik. Ñuqa mamitaqa chayqa kasna parti tularishkamanta waykumantami apukunata rikurani. Chi apapas shukwan chi pay, ñuqa randini nin, chiwan chapushashi awarani. Unay randichi pasaqrani nirami awana. Mana tukuyashka. Mikerusapa suminshi randichishka. Tukuyashka. Mana. Mana tukuyashka. Kusay pasashka. Allita kusashka. Inda. Chasnami nira. Aw, chasnami nira, las prueba, ñuqa sinakuna, las prueba, mas ashka. Pay puru imata tukuymi chayta basta nisha. Ñuqa chi shuk iskay kimsawan chapusha apasha nisha yarishkaman chiwi churashka. Apashami nishkawan kimsawan chapushka nishkawan. Ñuqaqa iskayta, chitaqa charini. Iskay bolsa tuputa, kay tupu bolsa apamurani imashtimantas, Kapernamantas. Chiwan, chaymanta chikuna ñuqa randishkawan chapusha nirani chi kimsandiwan imashti kapush. Mana, chayanqami. Chayanqami. Chayanqami, chasnallashka chayarami. Washamanta, washamanta ñuqa apamushkawan chapuranchik chi. Chi chayarami. Chiqa chi kimsandiwan rapi hasta mas alli. Ashka yachashani. Indaya. Mas ashka yachashani. Mas ashka yachashani. Mana, pero shamusha, Diego ya shamun, surkunqa kutillata. Shamusha. Chi ñuqa amigo shamun, chi, ñuqanchikqa Basilio, ñuqanchik, ñuqa kumari Jimena, ñuqa Erika, chimanta Chile. Chay kimsa pura nisha. Chay Basilio Joseta apanchik. Akuchi nini kankuna, ñuqa surkunata ayudankichik, mangallpata nisha nini. Chay alli, recuerdo con ñuqanchik, pero awana ashachu kasta niwankichik, mana awanqachu kasta niwankichik. Yanqa chakichishkaypi kuti punchama ayuday, ñuqa ayudashun ñuqa. Maypi Basilio, Basilio. Basilio, Basilio. Chiga, chiga, comadre Jimena asisha masti ñami. Sashaga Basilio kunan wasi wasi rikusha purinki, pishi ama kashkanchi. Chasna nisha tukun, chiga chasna nisha paytami surkusha tukuncha. Chishimi rinchi chiwas. Chishimi. Kayma shamushkata ñukallona, kayma chiwas. Las 3, tashina ña. Chasna yachachin ña las 5, las 5 kama tukunchi. Tukunchi kara. Chi Jimenas, awa, mawi, sayllata mana, mana masti, kuna Basilio pay castigachu. Chiga payga chasna chapamun, chasna, ay, yapa chishimi, kay entero saco, ay, ishkay, chi arroba saco, cha, chigata ña undata apamun. Chiga ña chista tukuchirani nira, paychisha awara chiri. Awara ña kanta, chi arroba durabak, cha. Ñuka churi kashkata apamurani ña, 20 atun caja, chi riway pasa. Araku awata chima. Ñuka 20 lata awani, arroba, shina apamurani. Chimi ña kunanga win awashkata masti chawarani 200 chile mukawa, 60 masti charapa, chimanda 60 tinajata awani ña chile. Tukuy. Ishkaylla, ¿no? Kanlla chi apamushka. Erikaga llampu tukuchira. Chiwas chara, charira, ¿no? Shuk bolada charira, chiwas, no, chasnalla chiwas. Chiwas chasna, chasna rasha, ña ahora. Bueno. Así, chiga chasna, chiga chasna, kuna tukuy kuti Basiliota rikachi, así, igual. Basiliota apasha rini cha, mangaripa, chiga chasna hasta chiga kumanda kaña kachima, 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 hasta mana, chiga. Josewan, masti, Basilio. Hasta kuna mangallpa tukunachu volarisha waykuyata sikana mari, chi masti tupirichu mari. Chiga waykuta volarisha, Basilio, ay, kasna tarabusta hasta chishimana, kaypi pichangichimi aswata uyari. Chiga chasna, chiga kuyna pasashka, chi primero pushkawan nishkanchi. Nina risha apangichi. Chiga payna chima nishashka. Ñukanchi psicólogo ringa, chiga riku pasasha rin, chibi rimasha. Así. Chiga, chiga, ¿y motopi chasna rimaykan? Kutin, ñaña. ¿Piwa pinchi? Mana, chay da invitma, Wilo. Wilo ashawan, ñukami chita. Chay waraykuta kay masti Mauro wasi uray ñawpaktaga, masti, pero almachi kan, yarikushanki, trabajadorta, chay watañawan kay kan, waykuma, watañachi kan, sumakta carreterata rikushanki. Yaku shimipi mari. Hatun chi Chinguisa yaku shimi. Chitaga pishi rikukara, chasna chibi tiawtalla, ¿no? Pichi, mastillata, Jimenallata rikushka shuk horas, chayta riushka, yanata chariura, masti Mercedesma. Chayta riushka, shuk autoshi shamura, nira, mana shikalla auto, masti camioneta, washa undata apara, nira, shuk horas. Chimi nishka, kaybiga, chimi tiyakashka, nishka. Payga, cha, mana surkugriyashka, mana surkugriyashka. Chimi ñukanchitaga chi kiña yaku, masti, chibi. Ima, kiña yaku apamniki, así haciendo, masti, ima, chimi munayagan. ¿Chi imarayku tiyan? Ñukawan. Ñukarayku. Ñukawan, chaymi mama ima pay apallay, ima kushi ima randishka. Apaga, apaga, payta. Sachu yawra ña. Ñuka ñañunallatata pagasha chimanda apamusha ña shiyariuni. Kaypi, mana, kuna chiga pacha ali magan ya. Alli magan, chiga. Chiga ñuka chasna shuk yanga yanga gunta maymanda apashaga, chiwan chapusha awangaña. Chapusha awangaña. Ñaña, sayata. Sapalla tukushun ña. Sapalla tukushun ña. Sapalla tukushti, kayta apawan. Ñawpa ishkay pura makay. Ñawpa ishkay purama. Ishkay pura karan. ¿Imanata imachiranki? Mana ñuka, ñuka chika. Masti, Joanata cuenta ahora ña mastita. Deuda maypi ñuka charirani préstamo. Préstamota masti rurasha ñukaka chita garantía nisha. Surkurani. Chay marzo, karan marzo killaypimi ñuka pagakarani. Chayka marzotas mana pagani. Mana tarabaranchi riki, ishkay wata pasan, pandemia ñuka juntamanta llukshishkaypi. Chay washaka, pandemia washaka, mana tarabani, kunan kimsa watamari. Mayoypi chayri, mayoypi, kunan julio, chika. Kimsa wataman ishkay killa chayrawan. Mana tarabash. Ñukallata pagakarani, chay pay randika wasimanta mastishkata pagakaraypi chay uraska. Chay washakuna chay Salvadorwan, Salvadorta rinkichu? Chita ñuka kuti wagrawan tarabakarani, chaymanta chawpitaka autota, chawpita ansata wagrata randirani, pagankawa nisha karan wataypi kuti randichiwkarani, chaywan ansata ñuka wakachisha. Sueldota wakachishkawan, wagrawan mastishaka, paktachishaka pagakarani marzo killaypi. Chay marzo killaypi pagak washaka ña kuchi tukuy imata charirani ñuka chay mastita tarabawshas chay kuchi washaka, ña llampu randichirani sarun watata. Illak, illak sakirirani. Illak, illak. Chasnaypi kutin imata pagasha yari, mana tarabani. Mana tarabani, mana pagayka. Chika mana imata, mejor randichisha nisha randichirani marzopi mana pagasha. 26 de marzopi mana pagasha. Abrilpi randichini. Barato kusha paya chasna nisha randichirani chay hora. Masnayta randichinki? Dios. 2800 mari ñuka pagani. Karan wata. Kunanka charawnkichu? Mana charawni, kunanka 5000 pishiwan wawalla. 5000, pero mana yapachan. Mana, imagínate. Ñawpaka yali 15000 mari. Kay kunan 5000llaka mana. Kuti chiraykutami ansataka masti nishka tranquilizarani, masti pensarishallami ruku apamama tukunkarawni nisha. Yari kuti mana mastipika, mana pagapika bancoka interés tukuytami cobra tukun. Kan mana pagapi. Y chay washa, kan washami kutillata ima mastisha nisha. Ñuka riki, ñuka ña ñuka kariwan apinakushkamanta pacha préstamo, kimsa préstamo mawn yari. Chita kuti pensariwnimi ñuka mana chay punzha paktash, pagana punzha mana pagashaka, imawanta kutillataka ñuka chipi entonces tukuymi kan pagasha rishka puntual, mana pagashaka chipi mora interés tukuy. Kan pagaranki anticipado, imata chipi kuti ñawpa chay wagrata o ima muku chiwata charisha, imasaypika 250, 100 ima tukuta, depende pay pesashka tukuta. Randichipi kuti ña ñuka wakachiw makarani ansata. Ansata mikunata randisha, ima paykuna regular ansata mikunata randisha, ansata kuti wakachiw makarani. Chasna, chasna paktachiwarani. Ñukas mastisha 380lla ganakarani. Chasna tiyawshas chaytata nikanawra, manchariw makanawra, chay runakuna pensakanawra, ya kasna 800 o 900 imata chari ganan nisha chiwan. Mana nikarani, ñuka mana ganani chiwan. Chasna ganashaka mana chari masti wagramallas, mastima chari. Shuk juntakunaka chasna nini imata. Rikunki, masti Simón Bolívar. Mana cierto, Joana? Rikunki, kay Pastazaypika 17 manawn, 17, masti juntakuna riki. Chaymantaka masti mayan Montalvowan, kay Simón Bolívarwan, chaykunami atun, mastikunami atun, más habitante y más allpata charinawn. Allpaka Canelos mawn ya, shinallata riki, masticha kay Simón Bolívarka charin ña 72 comunidades yari. 72 comunidades, chay comunidad chipi paykuna awnkuna runakuna, runa kichwakuna, chaymanta awnkuna shuarakuna, chaymanta awnkuna mastikuna achuar, chaymanta chawpi. Yari Copatazagama mawn ya, chigama mawn ya Simón Bolívar. Chaywanraykutami paykunaka, chaywanraykutami paykunaka kay Simón Bolívarka Chapintzawanka ishkay mastita parroquiata chawpinakunkarawnkuna, chawpi chay partimanka paykuna shuk parroquiata rasha ninawn ya, paykuna aparte kullkita mastinkawa nisha chay ordenanzatami municipioypika presentanawra ya, chita sarun wataypimi mastinawra ya, aprobanawra ya, chitaka debate concejal y todo mastini, shuk proceso mawn ya, tiene que kana habitantes tukuy. Y chika, imasata Caneloswan kan comparapika, Caneloska riki 26, o sea, 26 mastilla mawn ya. Y runaypi nipi 3000lla mawn ya, rukundi wawakunandi. Chay, yari. Chay rikun presidente de Simón Bolívar, ñukanchi yaykushkaypika chi René Cajeca yakari. Chaypi payka ñukanchi sindicatoypi ñuka chara chay juntushkaypi, yaykushkaypi cha 2016 yaykurani ñukanchi cursoypi ñuka, chay rurasha yacharani. Chaypi paywas yaykura ya, René Cajeca imakara ya, paywas institutoypika estudiarani nisha nin makara ya, ima watay nisha chipi. Chayka tapukarani, kanka masnatata gananki nisha kanka mastipi, chaypi 2100, 2200 dólarta ganani, 2300 nira ya. Chita pay randi chasna ganashaka ñukataka líquidoka como 1900 apini nira ya líquido. Chika kanpa presidente masnata ganan nirani, chay punta ñukanchi yaykushkaypika punta 400 mari, de acuerdo, imasaypika te sube presupuesto, imasaypi te disminuye. Chaypi punta Fernandoka 1300ta ganakara ya. Chay washa pay descuentowanka pay chari unos 1050 imata apikara. Chaypi ñukanchi 470 chari chita apikaranchi. Chay washa disminuinawra presupuesto, chaypika es que masti kan masnata mastipi presidente 100 dólarta ganapi ñukanchika 40 dólarta ganana ushanchi. Chasna comparación. El del 100 % pay ganashka, presidente ganashkamanta ñukanchi 40 % vocaleskuna llampukuna. Vicepresidente, shuk primer vocal, segundo vocal, tercer vocal y presidente pichka kanku. Chasna ganasha. Chi washa paykuna ñukanchita juntaypi karan masti presupuesto, masti tiene que hacer kutillata shuk reunionta tantarisha, chaypi aprobasha, chaypi masnata ganankarawn, porque ñukanchika el 40 % de presupuesto general, gasto corriente, gasto de inversionta chayta mana mastinta mana pasanachan nisha, chay ñukanchita washa horas ñukanchita desglosan, chaykunata kankuna mana munankichichu nisha, kutin chayrayku técnico, contadorakuna, chaypi ñuka 380ta ganakarani. Yari, chiwallata ñuka pasillata tiyarisha tiyashkamanta chayta imata sharikanay mani, chaymanta chasnaypi kuti shuk prima kari, masti Pukalaskuna masnatata gananawn nisha tapuni. Chay 816 dólares paykuna ganashka, porque paypa presidente 2000, paykuna 800 dólares. Pishita ganan, mana presidentellami masta ganawnkuna, pay chara masnata ganawnkuna, chitata nini. De acuerdo, paykuna cada añoypi presupuesto chasnami shamunkarawn nipi, paykuna chasna calculasha. Gasto corriente, gasto de inversión, gasto corrientewanmi sueldota pagana tukuy, contadora, tukuy. Chay gasto de inversión kasna ima proyecto, ima comunidad necesidadkunata presentashkay. Chasna mawn. Chitatashi kutin niwanawra ñukamanta masti mari riki, masti profesor Luis Mayancha, ñuka compañero mara. Chaymanta masti riki Franklin Grefa chayma chara kay kuyaypi ese profesor era, payka 870 dólarta ganakara. Chaymi ñukata niwara, kanka allita kawsay, mana nirani, ñuka imawata llullasha chasna. Kan kay mes cobrashkata ñukata kuy, ñuka cobrashkata kushkanki nirani. Kanka kiri, a ver, kuti paykuna mana kiriwasha akanawra, kuti runakuna pensanawn ya mana yachashaka. Ashkatami ganankuna nisha. Chika pensarisha sakirin, cierto? Mana nirani, ñuka rolta kushkanki nirani, kanpas kanpa rolta kuwanki, chay ñukaman masiyanki ciertota niwni, payta rimawni. Chasna nipika nira ya. Mana nirani. Kanka ciertollatata chari rimawanki niwan. Chaymi inda nirani, imawata ñuka llullashkanki nirani, imawata llullashkanki, kan munasha tapukri, kan munasha. Ñukata kanka chay rolwan ñuka mana kanta umashkankichu nirani, kanpas kanpa rolta presentapika kanpas mana umawankichu, chay pishipika chara mana paktaktachu paktachishkanki nisha rimashkanki nipi mankaylla asin. Chasnachan nisha niwakara. Shinashaka imawata entonces mana renunciashaka masti tarabanki chika. Renunciashaka ñukata profesor distritoypi ña nina contratasha, kanta Montalvoma kachankarawn nisha chay rimawankawna ni, chay renunciasha washaman trabajota tupasha, imata tukusha nini, ñuka deudakunata chariwni. Chaymi ñuka. Chimanta shina kuti llukshiranki? Tukuchisha. Tukuchiranchi.